Ripengrang, angni social media-ona re·baanide, social media-ni tangkako kamaina, an·tangko mingsing minggamatna, an·tangko ga·suatna, an·tangko celebrity ong·atna dakede angade re·bajaengane ripengrang, angni social media-ona re·baanide. Indiba angni social media-ona angni miksonge re·baanide, jatni namgninasa re·baenga angade, jeko dakode. Jatni maiba dakgiparangko uiatna, jatna, A·chik jatna, nigi an·tangni changa sapako, an·tangni nigi maiba maidakako talatna, nigi A·chik jatni ma·sigijako ma·siatna, parakatna, ba dingtang dingtang dakgiparangko talatna, ba nigi maiko agangen jakode. Nikgijagiparangko nikatna, ma·sigijagiparangko talate on·na, ba nigi dingtang dingtang ua gimikko chanchiesa, ua gimikko A·chik jatni dingtang dingtang dakgiparangko sop ka·e on·na, A·chikrangna, undakesa angade ukorangko chanchiesa re·baenga ripengrang, angni social media-ona re·baanide, A·chik jatna namgninasa. Indiba an·tangko social media-o, social media-ni tangkako kamaina, an·tangko mingsing minggamatna, an·tangko ga·suatnade re·bajaengaro angade. Nigi A·chik jatna namgninasa, nigi A·chik jatni nikgijako nikatna, ma·sigijako ma·siatna, ma·sigijako talate on·na, ba dingtang dingtang ua gimikko chanchiesa A·chik jatna. Maibana animna angade re·baengaro. Saobarangde chanchinaba donga, dakana indi dakna anaba, dakana indi dakeng jokdini, maiba habi jabi nana rokom agane ronaba dongaro. Unasa talatengaro ripengrang advance-e. Donai nokba bai.